Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tukuawash amu, kuyfi tañi putremkechi, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Chaliwün ka pentukuwün. Chalintukuwün. Chalintukuwün mew kimuwi ta che. Feymew tukulpangekey tuwün ka tukulpangekey ñi küpalme. Chumngechi adkülen ñi mapu ka chew ñi tuwün ñi pu che. Mapuche mew nieiñ chalin feyentun. Nieiñ ñi chalial, ñi feypial ñi chumlen ka ñi pu reñma. Pentukun amukey chalin dungu mew, ramtukawün dungu mew chumlen ñi mongen, ñi pu reñma ka ñi lofche. May may ta peñi. May may chacha. Ta kuyfi. Kuyfi. Kuyfi fachantü kimürkayu. Fey ka, fapüle konlepay. Ya, feley. Wangkutukawimpi. Feley may. Feley. Mari mari peñi. Mari mari. Mari mari. Mari mari. Ora ka wallürkeymi fapüle ta peñi. Femün ta tüfey. Fey ka. Fey ta famngechi kim mapumeaymi. Ya. Amuaiñ fey püle. Kakewmi ta lelfün, kakewmi ta mapu pingen. Feymew fey ta akun ta fachantü ta tüfa tami wellün mu, tami lepün mew. Feymew fey ta pichiken, fey ta kintutungelu am tüfachi nütram, kuyfike nütram, kimngetuay pingey, chumngechi ta pu wechekeche, pu pichikeche, ñi wiño nütramkatuael, kimtuael ta dungu. Feymew fey ta fapüle pingeiñ ta tüfachi nütram mu tati peñi. Fey ka peñi, fey. Welu fey ta falepan mu am, fey ta femngechi ta chumlen ta kuyfi mew ta mapuche, puwi ta ruka mu, wünelu mu ta pichiken ta pentukuwpuy, femngechi mu fey ta fachantü ta kimuwayu. Ramturamtuyepan ta chum tañi rulpantülen ta tüfa. Felen may tañi wünmalen tañi ruka mew, ñi wellün mew. Feley. Anüñmaniefiñ ta tüfa mapu rew ka wüñ pingey ta üy mapu ta tüfa. Fey mu ta anülen ta tüfa peñi. Feley kimay. Fey. Femngechi may ta küme wünmalen ta tüfa, kisu ta felewen. Niefun ta trafkadi, mapu nagtuy tañi trafkadi ta tüfa ka peñi. Nien ta pu choyün. Nien ta pichike laku. Wentrungey, domongey ta nien ta laku ta tüfa. Fey. Nien tañi ñawe, wüne ñawe ta tüfa. Fey. Fey ta serfinienew, kisu felewen, niewelan ta trafkadi ta tüfa, dew ta pura küyen dew amuley tañi mapu nagün tañi kompañ em. Welu kisu felewen, küme feleñmukan, küme rulpantülekan ta tüfa ka peñi, küme nganünagküley nga che mapu mew, feychi dungu reke müten ta küme dungu ta tüfa peñi. Feley. Yeniefiñ tüfachi lukutun dungu, yenien tüfachi ngillatun, yenietufiñ kiñe bandera, fey mu konkintuneken ta tüfa peñi. Feley. Femngechi mongen may ta niean pikelay ta iney no rume ta tüfa, chengey ta wente mapu ta tüfa peñi. Feley. Fey feypingepaymi ta tüfa ramturamtuyepan ta chum tañi rulpantülen. Felen may tañi küme felen, ngekanon may ta kiñe wesa dungu. Ngekanon may ta kiñe pekan dungu tañi wellün mew pilen ta tüfa ta fachantü, ramturamtupen ta chum rulpantülen ta tüfa peñi, tañi küme felen mew, nor duam tañi felen mew ta felen may tañi rulpantülen ta pi ta tüfa peñi. Fey. Feley kimay ka peñi, feley may ta dungu, feley may ta ngütram ka. Femngechi ta inatuwi ta dungu mu ta che, inatuwi ta ngütram mew, kimuwi ka. Chumlen ta reñmawen, chumlen ta familiawen, chumlen ta lof mew ka. Müchay ngekalu am ta dungu, müchay ngeki mapu mew, ko mew, kulliñ mew, pewfaluwki ta kakewmen ta kiñeke mu kutran ka, seña pi ta wingka. Femngechi mu fey ta iñchiñ taiñ felen ta tüfa kay, fey ta feleiñ may, rulpantüleiñ ka, eymi ta feleykimi tati, fey tami küme llemay tami küme felen, küme llemay tami küme rulpantülen familia mew, reñma mew, kom ka. Pingi ta che, che trokingen tati, pi ta che ta elngi ta dungu mu chacha, felimi tami mapu mu tati, fey ta felepan kay, femngechi mu fey ta pichiken pentukumekepay ta dungu mu, pentukupay ta ngütram mu ta tüfa. Feypimi tati mülefuy ta kuyfi fütake koyawtuwün, wewpitun ta müli. Feli may. Küme ta kiñe wewpitun mu dungutuwi ta che, ngütramtuwi ta che. Femngechi fey ta pichiken wiñokintumekeafiyu reke ta tüfachi dungu ta fachantü tati, felepan mu tami mapu mew, feli may, felepan mu tami ruka mew, tami lepün mu, pipingen ta dungu mu fachantü tati chacha. Feli ta tüfa peñi, feli, feypiwünngelu kam ta pewün mu ta tüfa, ta pewkülen may ta kiñe pun püle, kimumekeyu ta tüfa peñi. Femürkey may peñi, eymi kay ta trekayawürkeymi, fapüle ta küpaymi ta tüfa, chew mapu küpaymi? May. Peñi. Iñche may tañi mapu kay tañi küpan ta tüfa, Temuko püle, fey ta comuna Padre Las Casas. Ah, Padre Las Casas, ya. May, fey tañi lof kay tañi mülen mu, fey ta Juan Wewentru pingi. Ah, Juan Wewentru, ya, fey ta femürkey ta tüfa peñi. Fey ta sector Chomiw pingi tati, fey ta fey mu ta felen kay, fey mu ta mülen, fey mu ta longkolen tañi mapu mew, fey ka, fey ta longkongeaymi ka pienew tañi pu che, witrampüram ngillatunaymi, witrampüram dunguaymi, nimi ta dungu may, ayüfimi ta tüfachi mapuche dungun tati, fey may ta eluwayiñ ta dungu, eluwayiñ ta ngütram pingen, fey mu ta felen tañi mapu mu kay peñi, fey ka, fey ka peñi, fey ka. Dewma 50 tripantu ta nien, fey ka. Feymew fey ta yeniefiñ ta tüfachi dungu, witrampüramken ta ngillatun, fey ka. Taken ta müleken fütrake kamarikun mu. Fey ka. Femngechi tañi felen mu ta felen tañi mapu mu tati, fey ta nien kay, fey ta meli nien ta yall, fey ka, küla wentru, kiñe domo ta nien, fey ka, fey ta petu nien ñi afkadi, petu wechelika, fey ta, fey ka, femngechi mu ta felen tañi mapu mu tati, felen tañi lof mew. Anüpun, anümngelmi, fey ta fey mu ta femngechi dungu ta entuniepuaymi pingen tati chacha. Feli ka peñi, feli ka femürkey llemay ta tüfa peñi, kümey tami witrapan tañi wellün mu ta tüfa, pewi ta che, kuyfi mu tañi felerken, müley ta pentukuwün, fütake pentukukefuy ta kuyfi mongelu ta pu longko. Fey. Kom wall mapu ta tüfa peñi, fey. Kisu chengeketuley ta mongey ta che, wentrungey ta che, domongey, kisu ta mongetuley ta wente mapu ta tüfa, mületuy ta familia, fey. Feymu ta konkintuleketuy kom che ta tüfa peñi, fey. Fachantü ta pewiyu, ramtukawmekeyu ta kiñe pun püle ta tüfa peñi tami akun mew, Chaw Ngünechen elueymu ta kimün. Küme ta konpakayiñ müten, küme ta akuyiñ, pichiken rakiduam llemay, fey ta fey nga chem pipingepuan chi, welu Chachay Dios, eymi ta mülimi tati wenu mapu, kisu wenu mapu fücha, el wül ngütrampelu ta eymi, eymi mu ta müleay tañi rakiduam, eymi mu ta müleay ta wülan tañi chem ka, pelotulan ta dungu mu, pelotan ta ngütram mu pipingen, peñi, femngechi ta chalichaliyepayu, mañumeyu chacha, tami llowfiel, mañumeyu tami llowmafiel tañi ngütram ta tüfa. Fey ka. Petu ta iñche petu füchalafun ka wechelelan wel tati. Fey ka. Welu ta yeniefiel mu ta tüfachi nütram, fey feypingepan, fey ka, chaltu piayu tami llowfiel tati chacha. Feley may. Femngechi mu ta kiñe man kuwü mu ta. Feley may ta tüfa peñi. Gracias may ta me dungu dunguyu, pun may ta dungu dunguyu ta tüfa peñi, mañumkülen kay tañi akun mu tañi. Feley chacha, mañum llemay. Gracias, gracias. Doy chempiwelay ta che ta. Feley pu, feley. Kom dungu mu mülekey chaliwün, feymew küme tripakey ta dungu, ngekelay ta welulkan dungu, feyentun ka ngillañmawün mew müley ñi tukulpangeael kuyfike kimün chaliwün mew. Fey wüla chaliwülkünumean tañi chaw. Mari mari chacha. Mari mari fotüm. Chumlefuy am? Welu che külfünlepachi. Wente lepra. Eymi kay? Che külfülen. Ya. Ñi kimün mew müley re femngechi chalin. Konkelay ramtukan dungu. Newe kimuwkelay ta che ñi chumlen ka, fey ta kiñe tüfa. Man kuwü, kuyfi, mari mari, trawüyu, weluyu, pewkalleael, pun may. Mari mari. Mari mari, ñuke. Kümeleymi chacha? Kümelkalen. Kom kümeley tami pu peñi? Kom kümeley tami peñi. Fewla ta iñche tami awen ta trawün lawen ta kintupen tati. Fey pu tami awen ta inaltu lewfü. Kümey tami akun tati, mülepay tami fütache pepafimi. May, may. Mülekay. Kümelkaley ta fütache. Fey tati müley tati chaw. May. Amuyu ñuke. Amuyu chacha. Chumpeyma ta tüfa fente fewla ta akuymi, fütra tayi ta esperante pepeyu tati, akupelayay pipefun. Awkantukalen. Ay. Kisuley ta ruka, müley tayu achawall, kiñe llana müleyelay ta ruka mew. Tami chaw müley. Reñmawen mew dungu müley ñi küme kimngeael ñuke küpalme ka chaw küpalme. Feytachi pañu mülekerke tañi fütakeche yem, después tañi chaw. Puel mapu küpalu kay engün, Zapala, Choele Choel, mülerkefuy engün alün ufisa, küpalingün kulliñ, küpalingün ta kiñe yegua madrina pikey ta pu argentino, fey ta mülepay ta kom pülata küpalingün, ka fey ta kampanatuley ta kawell, küpalingün. Fey ta weychan mülelu Argentino, feymu ta ka akuyngün feytachi mapu mew. Feymu llemay, pelotufiñ ta kiñe lamngen machi mu, feymu ta tami fütakeche yem tami feyta pienu, feymu ta yenen iñche. Fey, chacha, dew kimiymi tati, kisu ngünewlan, nentulafiñ fey ta, sino folil, tañi folil nerkefi ta, femngechi fampüramnentufin. Kurewen mew epu lof reke trawükey ka amukey reñmawen kam rellmawen. Mapuche kimün mew kom pu reñma niey ñi üytun. Feymew müley ñi küme kimniengeael, müleam poyewün ka yamuwün ti pu reñma engün. Ya. Kuyfi mu ta antü chike chita tripay ta inal kuta. Chaw. Ñuke, peñi, deya, lamngen. Eyürke may fotüm, allkütufimi ta mapu dewma. Eyürke may fotüm, allküfimi dewma ta kom dungu mapu. Müley ta. Ñawe. Eluafimi duam, fey ta. Laku. Ta müleyngün feychi. Pichike lawen, kimtuafimi tüfa. Kuku. Chuchu. Chedki. Tami empezalayaymi ka pichi ta. Yaya. Palu. Ñukentu, weku, ngillañ, fillka. Kom dungu müley.